ज्वजलपा, नमस्ते, भिं सुथ। नेपाल भाषा समाचार ज्वना वयाच्वना जि विनिता। जि सञ्जिला। थौं नेपाल सम्बत 1140 दँ दिल्लाथ्व चतुर्थी तिथिया दिं खः, 2077 साल असार 11 गते बिहिबार, अथे हे 2020 साल जुन 25 तारिखया दिं खः। येँ महानगरपालिकां वइगु आर्थिक दँ 2077/78 यात 16 अर्ब 42 करोडया अनुमानित बजेट हःगु दु। न्हय्‌क्वःगु अधिवेशनपाखें महानगरपालिकां अनुमानित आय व खर्चया विवरण पित ब्यूगु खः। थुकी महानगरपालिकां 6 अर्ब 76 करोड तका आन्तरिक स्रोतपाखें मुंकीगु लक्ष्य तयातःगु दु। अथे हे नेपाल सरकार व प्रदेश सरकारपाखें निशर्त अनुदानपाखें 1 अर्ब 42 करोड, सशर्त अनुदानपाखें 2 अर्ब 57 करोड वइगु अनुमान महानगरपालिकाया दु। अथे हे बैंक मौज्दात 3 अर्ब 50 करोड तका दुगु महानगरपालिकां धाःगु दु। सामाजिक सुरक्षा भत्तापाखें 1 अर्ब 20 करोड, जग्गा एकीकरण 96 करोड 8 लाख 26 हजार यानाः मुक्कं 6 अर्ब 16 करोड 8 लाख 26 हजार आम्दानी जुइगु अनुमान महानगरपालिकाया दु। त्रिभुवन विश्वविद्यालयं म्हिगः न्हिनय् नेपाल विद्यार्थी संघया नामय् पदाधिकारीयात नापलायेत वःपिं छुं विद्यार्थीतय्‌सं ज्याकुथिइ तालाबन्दी व उपकुलपतिया मेच च्याकेगु ज्या याःगु घटनायात कयाः खेद प्वंकूगु दु। लकडाउनया इलय् विद्यार्थीया पठनपाठन व शैक्षिक माग सम्बोधन यायेत विश्वविद्यालय सकारात्मक दुगु स्थितिइ थथे अराजक ज्या याःगु धासें त्रिविया गम्भीर ध्यानाकर्षण जूगु खँ न्ह्यथनातःगु दु। त्रिविया प्रवक्ता सूर्यप्रसाद अधिकारीं म्हिगः पित ब्यूगु विज्ञप्तिइ वार्ता व संवादया माध्यमं न्ह्यागु नं समस्याया समाधान यायेत त्रिवि तयार दुगु खँ न्ह्यथनादिसें अराजक गतिविधिं विश्वविद्यालयया गरिमाय् गम्भीर क्षति जुइ फुगु जूगुलिं थज्याःगु ज्या हानं मयायेत इनाप याःगु दु। न्हू सडकय् लुटपाट याःपिं निम्हेसित प्रहरीं ज्वंगु दु। महानगरीय अपराध अनुसन्धान महाशाखा टेकुया हवलदार निरेन बिष्ट व प्रहरी जवान विक्रम कुमार चन्दयात ज्वंगु खः। महाशाखा प्रमुख एसएसपी दीपक कुमार थापाया कथं बिष्ट येँ प्रहरी परिसर टेकुया ढुम्बाहा टोली हे कार्यरत खःसा चन्द 2 नम्बर गणय् कार्यरत खः। उमित आवश्यक कारबाहीया निंतिं येँ प्रहरी परिसर टेकुइ छ्वःगु दु। महानगरीय प्रहरी वृत्त जनसेवा 8 जेठय् विकास अग्रवालं थःयात लुटपाट यानाः थःगु हे छेँय् धासें जाहेरी ब्यूगु खःसा सीसी क्यामेरा फुटेज थथे निम्ह प्रहरी थज्याः ध्यबा यंकूगु खनेदुगु खःसा थ्व हे आधारय् प्रहरीं थथे ज्वंगु खः। कोरोना भाइरस विरुद्ध नेपाल भारत सीमाय् च्वनाच्वंपिं सशस्त्र प्रहरी अनुमति मकासे सुलासुला सीमा नाकापाखें नेपाल दुहां वःपिन्त नियन्त्रणय् कयाः क्वारेन्टाइनय् तयेगु अभियानया झ्वलय् सशस्त्र प्रहरी बल नेपाल 3 नम्बर गढीमाई बाहिनी मुख्यालय चितवनया लालाया सीमानाय् 33म्ह ज्वंगु दु। भारतया ठोरी नाप थीथी नाका जुयाः वःपिन्त थथे ज्वनाः क्वारेन्टाइनय् तःगु खः। सर्वोच्च अदालतं लक्षण खने मदुपिं कोरोना भाइरस संक्रमितपिन्त पीसीआर परीक्षण मयासे छेँ छ्वयेगु सरकारी निर्देशिका कार्यान्वयन मयायेत आदेश ब्यूगु दु। सर्वोच्च अदालतं पूर्ण रूपं संक्रमण मुक्त जूगु सुनिश्चित लिपा जक बिरामीयात अस्पतालं डिस्चार्ज यायेत सरकारया नामय् अन्तरिम आदेश ब्यूगु खः। अधिवक्ता सन्तोष भण्डारीं दायर याःगु रिटय् सुनवाई यासें न्यायाधीशपिं आनन्द मोहन भट्टराई व टंकबहादुर मोक्तानया इजलासं पूर्ण रूपं ल्वय् लंगु सुनिश्चितता यानाः जक बिरामीयात छेँ छ्वयेत आदेश ब्यूगु खः। स्वास्थ्य उपचारया संविधानं मौलिक हक अन्तर्गत तयातःगुलिं सरकारं थः नागरिकया पूर्ण रूपं वासः यायेगु दायित्व बिस्युं वने मज्यूगु आदेश न्ह्यथनातःगु दु। अथे हे वंगु जेठ 20 गते सरकारं वासः याकाच्वंपिं कोरोना संक्रमितयात लक्षण खने मदुगु आधारय् डिस्चार्ज यायेगु व उमिगु पीसीआर परीक्षण याये म्वाःगु निर्देशिका जारी याःगु खः। सर्वोच्चं उगु निर्देशिका दफा 6 स न्ह्यथनातःगु लक्षण मदुपिं बिरामीया पीसीआर परीक्षण मयासे छेँ छ्वयेगु निर्देशन आःयात कार्यान्वयन मयासे पीसीआर परीक्षण लिपा ल्वचं मुक्त जूगु सुनिश्चितता जुइ धुंकाः जक छेँ छ्वयेत आदेश ब्यूगु खः। स्वनिगलय् थप निम्हेसिके कोरोना भाइरसया संक्रमण पुष्टि जूगु दु। स्वास्थ्य तथा जनसंख्या मन्त्रालय प्रवक्ता डाक्टर जागेश्वर गौतमं स्वनिगलय् थप निम्हेसिके कोरोना भाइरस संक्रमण पुष्टि यानादीगु खः। बुधबार स्वास्थ्य तथा जनसंख्या मन्त्रालयया नियमित प्रेस ब्रिफिङय् मन्त्रालयया प्रवक्ता डाक्टर गौतमं येँय् छम्ह मिजं व ख्वपय् छम्ह मिसायाके कोरोना पुष्टि जूगु धयादीगु खः। प्रवक्ता गौतमया कथं लिपांगु 24 घौ दुने 629म्हेसिके कोरोना पुष्टि जूगु खःसा थ्व नाप नेपालय् कोरोना संक्रमितया ल्याः 10,728म्ह थ्यंगु खः। अथे लिपांगु 24 घौ दुने ल्वय् लाय्काः छेँ वंपिं च्याम्ह मिसा व 106म्ह मिजं यानाः 114म्ह जूगु प्रवक्ता गौतमं धयादीगु दुसा थ्व नाप नेपालय् लाय्काः वंपिं 197म्ह मिसा व 2141म्ह यानाः 2300 व 38म्ह थ्यंगु दुसा आःतक 24म्ह कोरोनाया कारणं सीगु पुष्टि जूगु दु। कोरोना भाइरस संक्रमण रोकथामया लागि लागू लकडाउनया कारणं दिनाच्वंगु यलया बुंगद्यःया रथ निर्माण थनिंनिसें सुरु जूगु दु। तिथिया आधारय् दय्कूगु रथ वंगु चैत 27 गते साइत पुजा यानाः हाम्वकिं तानाः सुरु यायेमाःगुलिं वंगु चैत 11 गतेनिसें लकडाउन सुरु जूगुलिं प्रतीकात्मक रूपय् रथ निर्माण सुरु जूगु खः धयादीगु दुसा चैत 27 गते साइत पुजा जक याःगु खः। म्हिगः सुथय् पुच्वय् च्वंगु जोगाम्बर पीठय् रथ निर्माण सुरु यायेत क्षमा पुजा याःगु धकाः रथ निर्माणय् संलग्न सिँया ज्याकःमि नायः दिलकुमार बाराहीं नेपाल मण्डल टेलिभिजनयात धयादीगु दुसा सुथय् ललितपुर जिल्ला प्रशासनपाखें रथ दय्कूगु सम्बन्धय् थःपिन्त पौ मवःगु धासें प्रहरीपाखें रथ निर्माणया ज्या पनेत वंगु धकाः बाराहीं धयादीगु खः। रथ दय्कूगु लागि सुथय् ज्याउलाखेलय् तयातःगु घःचाः पुच्वय् हःगु खःसा रथ दय्केगु लागि तःबहालय् तयातःगु छुं छुं सिँ पुच्वय् यंकूगु खःसा थ्वया न्ह्यः हे पुच्वय् रथया लागि माःगु सिँ हयातये धुंकूगु खः। नेपाल भाषा समाचार थन हे क्वचाःगु दु। थौंयात जि विनिता। जि सञ्जिला। यात नं वनीगु उजं फ्वनाच्वना। छिगु दिं भिं जुइमा। सुभाय्, जय मांभाय्।